Yes, good evening everyone. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. First, eninga bhal time ekta karne Isor ke first te thanks dibo. Kot jaga te, jaga jaga te journey birai lebi mon dukh la kotha to bishi kuri kena ahi ase. And eninga la time te niju to bishi dukh kure etu story suni kena and takhan struggle kura kotha huni ja time te. Hoile bi bishi blessed bi feel kuribo lage ki moikhan like we got an opportunity to stand with someone who are struggling for their life na. Life te struggle kuri thaka bishi dukh te darkest jaga te thaka jaga te at least moikhan la prarthana ekta rakhibole moikhan ke chance pai ase or some amount hoile bi apni la donate pra etu jaga te machine karne life bachabo karne jabole ase. Etu tu moikhan karne dangor blessing ekta thaka karne, moikhan bhal thaka karne hi enika dukh thaka jaga te moikhan kuri kena ahi ase koi kena viewers khan la opor te first etu janai di ase. Aji bi kali rati pra etu information paise, ekdam mon dukh and we have a deep discussion. Rajasthan te moikhan laga Naga sister ekta, bishi manu moikhan Nagaland te unemployed youth khan employed kuro karne or daily bread earn kuribole or family ke support kuro karne bahar te jai kena tahan kam kuro try kure. Enia hua time te enika la incident hodai log pa moikhan, tahan ke kun bi nathaka karne upai nathaki na moikhan platform loi kena enika madad kurina ahi ase. So etu sister ekta tu bike te birai kena tai khan ja time te tai logot te friend ekta thaki jai koi ase. Tai jun enika jai ja time te kunuba dusra bike ekta pra mari di kena ekdam critical injured, ekdam serious injured hoi ase. To etia moi pura etu video khan te tu allowed nai, etu karne pura dikhabole napare, hoile bi face khan tu pura sabole napari kena enika jokhom kuri dina ase and thing khan noile pet khan te bi bishi bia para jokhom paina ase koi ase. So it has been some few days tai khan para hi tate usor te thaka manu khan with the help of Naga Student Union or senior khan kiman ase, friends khan sai kena bhal kuri dibole bishi try kurise, but critical situation te day after day enika hoi jai ase. Etu karne to ghor manu khan, tai la siblings khan tate pongji na ase, bishi mon dukh jaga ekta te ase. And tai thaka na jane, sense te aha nai ki tai mati le bi kotha kuri le bi etu khan kuri na pare and doctor tak pra bi etu tu enika hoi jabo koa la decision dibole na para ekta jaga aise koi kena moikhan ke madad kuro karne and apni khan la prarthana and support laga karne etu khobor moi ke pongja karne apni khan opor te etu pongjai di ase de koi kena etu janai di ase. Naga Student Union President sir, tai logot te we have a serious discussion about all these things na. Past days te happen kura laga and ahibole din te bi etu khan tu moikhan avoid kuri napara situation enika pongji thake. So etu la kotha moikhan koi kena moi jun seriously discuss kuri thakise. Bishi manu kuntu incident jaga te enika jaga te life jai ase, bishi dukh jaga te hoi ase, etu khan tu member nohoi kena pai thake. Etu karne etu it's aji laga story hi nohoi, hoile bi jai ja din la kisa bi nikai bishi bhag to pai kena aise. Etu karne that's our humble request to all the brothers and sisters, those who are residing in outside. Apni daily wager karne tate family ke support kurle hobi, tui nichu laga daily bread earn kuru karne ja hobi, apni khan please pra apni pongja sa sat tate union khan Delhi tu hobi, Mumbai tu hobi, noile Kolkata tu hobi, no matters what, kot jaga tu hoile bi apni first tu register kuri lobo lage and membership ekta ene hoise koile guideline under te ahi jabo. Senior khan para apni khan ke guide kuribo or apni khan ke samjhabo, ene hoise koile tu bia din ekta te log na pabole ase. Etu karne tu that's our humble request to all the friends, those who are staying in outside. Etu first te apni khan la opor te etu bi janai di ase. Aro aji la kisa opor te bishi dukh te ase, tahan ke thaka la cheez pura khotam hoi jai kena etia tu yate loi jabo koile bi etia kiba ekta etia situation kobole napara situation ekta te hoi jai ase. Tate bachibole paribo nai enika la jaga ekta te ase, loi jaile bi journey te ki ki hobo neki enika la bhabna ekta aru enika critical situation tu sas bi lobole thik pra napara tu kinia bi loi najai aru further treatment tahan tate jai kene olop stabilize kuri kene loi jabole olai. To few days tahan etu heavy injured laga hoa karne to bishi tahan treatment dia time te tahan hat te nathaka and student union khan laga side pra hobi, alag alag society pra bi madad kuri kena enia tu kurisile, hoile bi etia tu financially tahan stuck hoi jai kena etu mon dukh te ase de koina viewers khan la opor te etu koi di ase. Morom logai na bhabna kura manu khan, Christmas season ase, moikhan last video te bi koina ahi ase ki nichu husiar kurina birabi. Etu tu family karne bishi dangor, khandan manu, busti manu khan karne etu tu tension ekta, etu khobor ekta aha la moikhan apni khan opor te etu janai di ase de koina viewers khan opor janai di ase. Aro patient laga details ekta jabo koile tai la naam tu Shipi ase koi ase, young girl ekta ase aro tai la busti tu Tamkong village, etu tu Tobu laga under te hobo, Tobu laga jurisdiction te hobole ase, aru etu Konyak laga under te ase koi kena etu apni khan opor te etu bi koi di ase. Cheerful givers khan, apni 1 toka dia tu bishi chutu karne bhabna kuribo, 100 dia tu aru nichu kiman pari ase etu dia tu, hoile bi kitia etu pura sum up hobo, manu life etu pra bachabo pare de. Etu karne tu morom pora nichu kiman pari ase etu sister life bachai dibole aru Nagaland te pohonchai dibole, etu karne apni khan kiman nichu pari ase nichu mon pora etu Christmas gift ekta karne bhabna kuri kena dukh pa jaga te moikhan enika donate kurile bhal ase koi kena viewers khan la opor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you next. Viewers khan la opor te etu bi janai di ase. Open penalty shootout cum night carnival koi kena Long United Club khan pra organize kuri ase. Etu jaga toh kote hoi ase koile Heritage te etu happen kurile ase. Aru etu night carnival toh date 16 to 20 aru stall 30 seat etu he ase. Khan kunuba lobole mon ase koile stall book kuri kena games khan hobi, dusra items khan ani kena bikabole mon ase, enia hoise koile 2500 pra apni stall book kuribo paribo. For further information kuntu contact number apni khan opor te dikhai di ase, tate contact kuri kena apni khan book kuribo pare de koina viewers khan la opor te janai di ase. Aru penalty shootout tu registration 2000 ase aru etu happen kurile ase date 17, 11 a.m. pra shuru kuri jabole ase. Apni tate jitise koile champion khan pra ₹30,000 jitibole paribo, runners up ₹10,000, best keeper bi select kurile ase, etu tu ₹2000 pabole ase de koi kena viewers khan, especially Mon Town te thaka manu khan opor te apni khan etu time ekta loi kena Christmas la age te moikhan enjoy kurile ekta event ekta Long United Club khan pra organize kuri di ase moikhan karne koi kena sob manu ahibo karne apni khan opor te janai di ase. Tate likhi na center part te dikha nishina entry fees khan toh kids khan karne ekdom free ase koi kena etu bi koi di ase. Aro third edition Nokpang Mural Trophy koile bishi manu confuse khai na thakibo, toh short pra koi dibo koile Nokpang toh Long citizen manu ekta ase. Tai unsung hero football laga line te koi jaise koile Mon district pra national level tak and international level te bi represent kuri kena kheli thaka manu. Etu opa etia dunia ke nathakile bi tai la thakise koi kena tai laga naam te koi kena tahan etu organize kuri di ase. Moikhan sob manu blessing ekta and enjoy kuribo karne etu la time te moikhan sob manu Heritage te log pabo de koi kena viewers khan opor janai di ase. Kunba contact kuribole mon ase, kunba tate participate kuribole mon ase, apni khan directly tahan etu kuntu contact number moi screen te dikhai di ase, tate contact kuri kena jabo pare koina viewers khan la opor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.